Hi, hola, mi Nomen es Susi. Un ekj sie Greta. Wie haben dise Wäakj nich soo väl Tiet jehaut toom filmen, wie hauden waut Dinja waut doa mank kjeemen deeden. Un nu must wie foaren waut Dinja doonen. Nu docht wie soo, daut sach soo hofsich buten. Wie wudden hia mol oppem Park junt mol een bät wiesen, woo hofsich daut hia nu aul sitt. Daut es noch mol em haulwen September un wie kjennen daut aul gaunz spieren, daut de Winta meist boolt no es. Jo, soo wie fuaren nich doaropp wachten, daut wie wellen foaren filmen, soo daut es wäajens waut wie onse Hoodies seenen doonen un daut sie ekj uk noch kjeel aul. Un ekj weet nich woo lud daut woat sennen, hia woat veleicht een Deel Noise mank sennen von Foatiaja waut hia foaren doonen un Väajel waut hia em Park sent un sinjen hia un soo, oba veleicht es et wäajens soo väl to brucken daut jie daut vestonen kjennen. Un et es hia vondoag nich soo kloa, because hia es waut Ruak waut hia äwakomen deit. Nu es de Loft hia nich soo kloa, oba daut sitt wäajens soo schmock. Wie dochten soo, wie wudden hia en onse Jäajent mol waut Bilda moaken un waut korte Videos bloos toom junt een bät wiesen waut wie hia fa Beem un Bescha haben. Jo, daut es nu een bät kjeel, daut es nu aum Owent ver Meddach. Soo, jo, es nu aul nich woam. Somma es dit Joa soo kolt jewast, ekj meen, es emma kolt, oba aus ekj see, dit Joa es et besonda kolt jewast. Jo, even met aules waut doa aungonen deit un de Jrenzen dee bliewen too un aules, daut Joa es doa wäajens soo bosich waut hia too vegonen. Un een Dinkj waut wie met soo denkjen, daut wull wie bloos veleicht met junt to sharen, wäajen de Jrenzen äwa too bliewen doonen. Väle Menschen dee doonen krakjt soo aus wie doonen, dee Dinja ut de States ooda irjentwua bestalen von Kompanien waut daut nich en onse Lenda nenschekjen doonen. Un dan foa wie ons opp bloos von de Jrenz holen, von de Border Storage. Ekj weet, ekj hab daut uk jedonen, oba nu kjenn wie nich mea soo stoakj. Soo, waut ekj jleich to doonen nu es eene Company to brucken, dee nant sikj Stackry. Un waut dit fa eene Company es, dee deit june Paka dan en jun Launt nenschekjen, wan jie von Kompanien bestalen doonen, waut de Paka nich en eenem sien Launt nenschekjen doonen. Soo, wie woaren opp Enj noch een kjlien bät een Clip von daut hia nendoonen, wan jie opp eemol nieschierich sent, een Link en de Description Box nenn. Soo, jo, wie woaren junt hia een bät wiesen waut wie haben fa Bilda un Videos jenomen von de Nature hia un soo. Un dan opp Enj woa wie junt noch een kjlien bät mea wiesen, de Roots von dise Stackry Company. Soo, jo, soo aus ekj säd, doa wieren waut Dinja oppjekomen. Wie haben dise Wäakj nich kunt filmen, soo aus wie ieejentlich wullen. Oba hopentlich haben wie näakjste Wäakj wada een bät mea Interessauntet fa junt. Jo, well, wie säden dan, wie wudden junt aum Friedach emol een bät wiesen waut en onse Welt aungonen deit. Un dit es waut wie läwen es. Sometimes Dinja komen opp, kjennen ons nich reed moaken, es toom filmen. Soo, wie figured, dan wudden wie mol krakjt soo aus wie nu grod sent, woo wie mol filmen, dan kjenn jie seenen woo daut wia, wan wie hastich mol een Wajch foaren. Ekj hop, jie haben de Bilda un de Videos enjoyed, waut wie junt jewäsen haben. Un hia es nu noch een Bilt bloos von woo de Website loten deit, de Stackry Website, woo jie kjennen june Paka loten hankomen. So, wan jie bloos opp dän rooden Knoop oppdrekjen doonen, woo daut sajcht Join for Free, dan kjenn jie gaunz fa free een Account registren. Un wan jie doa ieescht jeregistert haben, dan kjrie jie eene E-Mail met een Adress un eene Logga Numma, woo jie june Paka kjennen hanschekjen, wan jie doonen ut een aundret Launt bestalen. So, wan jie doonen von eene Company bestalen, waut nich en jun Launt enschippen deit, un jie loten daut kjeene Stackry komen, wan de Pak ieescht bat doa es, dan kjrie jie eene E-Mail, waut doa sajen deit, daut jun Pak es doa aunjekomen. Un dan kjenn jie doa nengonen un daut utfellen, waut see dan velangen, un daut doonen see betolen, toom daut loten no june Adress shippen. Un dan, wan daut ieescht bat de Jrenz es, doa mott jie daut dan noch vesolt kjrieen, aus wan eena aundasch waut äwa de Jrenz fieren deit. Un jie motten doa bloos no oppaussen, daut jie Dinja shippen loten, waut actually en jun Launt erlaubt sent. So Dinja, waut doa nich en jun Launt erlaubt sent, dee schekjen dee dan bloos trigj. Un noch een Dinkj, waut jie doonen kjennen, es, wan jie von een poa veschiedne Companies doonen bestalen, un dan mott jie kjennen de beid Paka doa loten hankomen, un dan ha jie en Stackry, wan jie ensien doonen, doa eene Option, waut junt sajen deit, aus jie wellen haben, daut Stackry, de Oabeida doa, sellen june Paka von twee veschiedne Companies en eene Doos nämen, daut jie bloos een Pak derwen loten shippen. So daut es eene Option, waut see junt doa jäwen doonen. Un dan, wan et kjemt om daut Shipping betolen, daut woa jie dan uk aula seenen. So, jo, ekj docht, ekj wull daut hia een kjlien bät sajen, woo daut schaufen deit. Un ekj woa dän Link en de Description Box nämen, wan jie opp eemol nieschierich sent doatoo.